Dag, luusteroar. Veur tiedschrift Toal en Taiken schreef ik n serie van 10 verhoalen over t onderwaarp olderdom mit alle biekomende ongemakken. Zoas bieveurbeeld aal vergeetachteger worden. De verhoalenserie nuimde ik Moeke en Mulder. Baaident waren ze hoogbejoard. Moeke wui aal meer dement. Mor heur man Mulder wol zien vraauw tegen elke pries zulf thuus verzörgen blieven. Dit is hom lukt tot aan t alderleste tou. Hulde veur Mulder. Noa t overlieden van Moeke huil de serie verhoalen, dij ik ook veurlezen heb in Toezebarrel, op. Mor òf en tou schrief ik n verhoaltje over Mulder en hou of hai t redt zunder zien laive vraauw. Dit verhoaltje hait Mulder, Poppo en Pipo. Guus lopt deur de zummerse winkelstroaten. Hai het zok veurnomen om n uur of wat veziede te goan bie zien hoogbejoarde vrund Mulder. Hai verschoft de zunnebrille op zien neuze. Zugt e dat goud? Zit Mulder doar op zien allentjes op banke in de genoadege augustuszunne? Hai komt dichterbie en blift veur Mulder stoan. Olman zit te dodden, gain besef van wat der om hom tou is. Zien verweerde handen liggen op de tros bananen op zien schoot. De rollator wacht links van hom. Omzichteg gaait Guus noast Mulder zitten. De tied verstrikt. Olman maarkt niks of naks en holdt ogen dichte. Noa n zet schrimt Guus zien keel. Ha, Mulder, zitten ie hier even lekker van de zunne te genieten? Mulder kikt veraltereerd om zok tou. Guus, jong, doe hier? t Duurt mor n zetje of olman is der weer hailemoal bie. Och, in huus zit ik ook mor allain te gappen, vertelt e. En hier op stroade komst nog ains mensen tegen, nait hè? Mor ik zai nooit meer n bekende. Dat krigst ast zo old worst as ik bin, hè? Ze binnen allemoal dood, jong. Of ik nou in koamer op mien stoule zit of ik zit hier in boeten. Moeke speult mie aal deur de gedachten. Deur slietoazie aan t benul kwam ze naargens meer. Wilst doe wel leuven dat ik mie der zulf op betrap dat ik tegen Moeke proat as ik van bosschoppen doun weer in huus kom? Den breng ik heur verslag uut. Och, hol mor op, woarschaauw ik miezulf al gaauwachteg. Moeke leeft ja nait meer. Hou laank is ze nou vot? Anderhaalf joar? In november 2 joar, Mulder, wait Guus. t Kon nait meer, gaait olboas wieder. Hou laif ze ook altied was, ten leste kon ik niks meer goud doun. Zai raagde mie de hoed vol. Heule nachten was k in t ènne en mog barrel schonen in koamer. Moeke was nait zindelk meer, hè. En achterdochteg wui ze. Den beeldde zai zok in dat ik t aanlegde mit zo'n jonge maaid van thuuszörg as zai op bère lag. Och, mien laif, zee ik den tegen heur. Ik bin sikkom 90 joar. Ik bin bliede dat ik op mien aigen bainen stoan kin. k Heb ja drok waark mit miezulf. Hoal die toch gain moezenusten in de kop. Heul slim veur joe, vindt Guus. En veur Moeke vanzulf ook, zegt e der achteraan. Hai schudkopt. Joen vraauw kon t nait helpen, Mulder. Hai zugt Moeke weer veur zok in aal heur groatsie. Groot en vrundelk. Zaachte geloatstrekken en altied keureg in de klaaier. Nee, zegt de man mit n zucht. Nee, Moeke was Moeke nait meer. Der komt n man aanschoeven achter n volle bosschoppenkare. Guus geft hom dik 80. Mulder, groet de man, moi. Moi, is t antwoord. Mulder trekt kop in kroezen. Zain ie t nait, vragt de aander. Verleden weke hebben we hier op dit aigenste stee nog laank proat, ja. Wie hebben t over joen overleden vraauw had. k Heb joe dou zegd dat mien vraauw opnomen is in t tehuus. Ze wait van veuren nait meer dat ze van achtern leeft. Dou waren wie t der over ains dat de dood in bepoalde gevallen n uutkomst is. n Bevrijden. En mit dat wie dat zeden, bekroop ons n gevuil van schuld. Waiten ie t weer? "Heb ie lekker banoantjes kocht? Wat docht ie, ik neem t ter even lekker van? Of ie geliek hebben. Banoanen binnen gezond." "Ze binnen nait veur mie," zegt Mulder stroef, "moar veur mien oapies. Ik heb twij jonge oapen in huus, slingeroapen. Ik heb der n bult oflaaiden aan. Ik heb nou ale doagen wat om noar te kieken. Dou ik om bosschop ging, hongen ze mie boven in de gedienen mit heur baaident. Elke neuten. Ze vernailen mie veul in huus. Moar ach, dat kin mie gain spier verschelen. Dat weegt laang nait op tegen de dieverdoatsie dij ik van heur heb. Soms laag ik mie de buutse uut om heur kwoajongesstreken." De aander wait nait woar of e t deraan het, moar Guus kin zien lagen moar amper inholden. Zo kin hai zien ol kammeroad weer. Hai mag n aander geern op verkeerde bain zetten. Zien humor holdt hom deur de zwoarste tieden hìn. Mulder kikt Guus aan en knipoogt. "Wilst doe ook n banoan hebben, jong?" "Ach nee, dij banoanen binnen veur joen nije huusgenoten, Mulder. Trakteer heur moar lekker." "Woar loaten dij baisten heur ontlasten wel nait?" vragt de man achter bosschoppenkoare. "Wordt t gain swieneboudel bie joe in huus?" "Ze poepen fersounlek en netjes op n potje mit heur baaident," vertelt Mulder. "Ik heb heur aalbaaident aine kocht. Kriegen ze der ook gain roezie om. Poppo poept op n rooie en Pipo dut zien nood op n gruin potje. Net zo makkelk. Ik heb der gain omkieken noar. In t begun kiepten ze t potje onderstboven en din lagen keudels hènter en twènter de koamer in. Moar ik heb ze leerd dat ze t potje omkeren mouten boven wc-pot en den op knopje drukken en deurspuilen dij haile brut." "Wat kin je zokse daaier nog veul leren, Mulder, nait?" vindt Guus. "Ongelooflijk." "t Verstaand komt mit de joaren," maint de aander. "Ik bin in mien 90 joar ook deur schoade en schaande wies worden." Mit n stomverboasd gezichte zegt de man achter de volle bosschoppenkoare: "Nou, ik leuf der niks van. Ie holden mie nait veur t zootje. Ie spelden mie zeker dikke stokken op de maauwen, nait?" "Wat wilst nait leuven?" vragt Mulder. "Dat ik twij jonge oapen in huus heb?" "Dat ie al 90 joar binnen," is t antwoord. "Doar kin ik nait bie. Dat wil der bie mie nait in. Ik leuf der niks van." "Kom, ik pak mien schoefkoare," zegt Mulder tegen Guus. "Wie goan op huus aan en den proaten we wieder bie n kop vol waarm drinken." "Dat liekt mie goud tou," antwoordt Guus. "Den moak ik geliek kennis mit joen twij nije kammeroaden, Poppo en Pipo. t Zel mie nij doun. Volgens mie kin ik t wel vinden mit heur baaident." "Dat lopt wel lös," is t antwoord. "Hai, mìnsen, wat kom ik hier stoer aan de bainen. Ik heb hier veuls te laang stilzeten op bankje. As doe wat kroaken heurst, Guus, den most nait schrikken, jong. Den binnen dat mien olle bonken van 90 joar." Fief kleine Apen, die aten mit Pläsier. Ein Aap wull gein Supenbrei, un doa wassen der noch veer. Veer kleine Apen, die kregen elksten Blei. Ein Aap säd: "Dee moot ik nit." Doa wassen der noch drei. Drei kleine Apen, die aten Supenbrei. Ein Aap säd: "Ik lust gein Gröt." Doa wassen der noch twee. Twee kleine Apen, die wassen good vesein. Ein Aap säd: "Dit is mie te soer." Doa wassen der noch mer ein. Ein einsom Aapke at alle Brei allein. 't Aapke säd: "O, ik hop beer." Doa wassen der gein ein. Pief kleine op, dee sluip nit so gau, want heino bas de dicken lief en fire. Fire bas en flaum.